हरियाणवी टीवी पाकिस्तान। तो जनाब, सारे से पहले तो मैं भोत ही घणा आभारी हूँ अपने इन सारे भाइयां का, जितने भी जनाब जो है प्यार देवे हैं हमारे इस चैनल ने, लाइक करे हैं, शेयर करे हैं, सब्सक्राइब करे हैं। आज जो मैं बातचीत करना चाह रहा था, टाइटल तो थमने यकीनन पढ़ लिया होगा कि बख्त बाट नहीं देखदा। बिल्कुल, इसकी कुछ मिसालां मैं जे थारा आगे धरूं, तो थमने बेरा ही होना चाहिए कि बख्त बाट नहीं देखदा, क्योंकि सुकरात ने जद जहर का प्याला पिया, तो एथेंस के हुक्मरानां ने सुख का सांस लिया और उनने कहा कि गुमराह करण आला, हमारे नौजवानां ने भटकाण आला, भकाण आला आज जहन्नम में गया। तो यूनान की, एथेंस की जो अशराफिया थी, जो उनके हुक्मरान थे, वे जीत गए। और सुकरात का जो इल्म था, जो दानिश थी, जो आप कह लें उजाला था, रोशनी थी नौजवान नस्ल वास्ते, वह हार गई। और बख्त किसे की बाट नहीं देखदा, बख्त आगे ने टप गया, लंघ गया। दूसरी एक मिसाल, ये आज़ादी थी, उसने लड़न वास्ते जो है दिलावर विलियम वाल्स, जब इंग्लैंड के बादशाह एडवर्ड अव्वल ने उसते गिरफ्तार करया, तो उसते गिरफ्तारी के ऊपर एक गद्दारी का मुकदमा बना दिया गया। तो हमने बेरा सै कि जो भी जंग-ए-आज़ादी की तहरीक लड़े, उनके ऊपर गद्दारी का मुकदमा बना दिया जावे है। तो वो विलियम वाल्स ते जब गद्दारी का मुकदमा बनाया, तो उसके गेल भोत घणा जुल्म करया कि उसते बेचारा से नंगा करके, बरहना, यानी कि उसते नंगा करके बेचारा से ना घोड़ियां के सुमां के गेल जनाब जो है ना, उसते बांध के और लंदन की जो है ना गलियां के मैं, उसते गालां के मैं जो है ना घसीटा गया। और जनाब जो है उसके बेचारा से इतने जख्म दिए, इतने तशद्दुद करे कि जिस्म उसका बेचारा का वो लाग लाग के कांच, लाकड़ी, रोड़े, पाथर, वो बेचारा का फट गया। और फिर उनने उसते जनाब जो है फांसी दे दी, इसने एडवर्ड अव्वल ने। और फांसी देण के बाद भी उसकी लाश के टुकड़े कर दिए। एडवर्ड्स जो है वो जीत गया और विलियम वाल्स जो है वो हार गया, पर बख्त ने बाट नहीं देखी, बख्त आगे ने लंघ गया। इसकी तीसरी एक और जो थमने मैं मिसाल दूँ, एक तारीख की बात बताऊँ कि गैलीलो जो है एक बहुत ही जनाब वाला जो है ना बड़ा नाम है साइंस के अंदर। साइंस के उसने जनाब एक नज़रिया बताया लोगों से कि ये जो ज़मीन, धरती जो है और दूसरे जो ये सय्यारे हैं, ये सारे सूरज का आला दुआला जो है ना घूमे हैं। तो जो कैथोलिक अकायद के लोग थे, वो जो चर्च के लोग थे, उनका जो है ना नज़रिया के खिलाफ बात जावे थी, तो उनने जनाब जो है ना इस अकीदा के ऊपर जनाब कुफर का फतवा ला दिया और उसते जनाब जो है ना गैर मुअय्यना यानी बिन तयशुदा जो है ना एक मुद्दत 33 में सुनाई गई थी और गलीलू से उसके घर में कैद कर दिया गया था और 1642 में जो है गलीलू अपना घर के मैं जनाब वो जो है ना वो बेचारा मर गया था। तो उस टाइम भी बख्त आगे ने लंघ गया था। अब जाहिरी तौर पर जो है पादरी की जीत होई थी और साइंस की जो है ना हार होई थी, पर बख्त ने किसी की बाट नहीं देखी और बख्त आगे ने लंघ गया। एक और थमने तारीख से बात बताऊं इसे बख्त के ऊपर कि जियो रेडानो एक बड़ा नाम होया है, ब्रोनो के नाम उसका तखल्लुस था, ब्रोनो पे वो मशहूर था। तो वो चर्च के अकायद से इनहराफ कर गया था, ईसाइयत से, और वो जनाब अपने दिफा में उसने कहा कि उसकी तहकीक खुदा और उसकी तख्लीक से जो है ना हटके से, उससे, उसके हम मुखालफत में है। पर उसकी बात बेचारा की सुनी कोनी गई। उसके जितने भी नज़रियात थे, उस से उन्हां ने चर्चां ने, चर्च आले पादरियां ने, मुल्लियां ने, मुलवाणियां ने, ईसाइयां के ने उसते कहा कि तै तौबा तायब हो जा तो तन्ने छोड़ांगे। पर ब्रूनो ने कहा भी, "मैं ना जो नज़रिया, थ्योरी जो मैंने अपनी परख करी है, जांच करी है, मैं उसते इनकारी नहीं हो सकदा।" तो उनने फिर ब्रूनो से काफर करार दे दिया। और 8 फरवरी 1600 में जद यो फैसला पढ़ के सुनाया गया तो ब्रूनो ने अपना तारीखी जुमला उस टाइम कहा था कि मैं फैसला सुनदे टाइम इतना नहीं डर रह्या या इतना नहीं घाबर रह्या, जितना के थम फैसला सुनांदे बखत जो है ना घबरा रहे सो, डर रहे सो या सहम रहे सो। तो यो बात सुन के उन्हें और भी घणा गुस्सा आया। तो ब्रूनो की जो है ना, ये जीभ यो काट दी और उसतै बेचारा से जला दिया गया। और इस तरह बखत लंघ गया, पर पोप की उस वक्त जाहिरन जीत होगी और ब्रूनो बेचारा हार गया। तो इसी तरह एक और तारीख में, कोई वक्त बाट नहीं देखता, वक्त आगे नै लंघ जा है। टाइम नेवर वेट जो है मेरा मौजू, इसी की एक और टाइम नेवर वेट के ऊपर बात करूं तो हज्जाज बिन यूसुफ जो है अरब में, सऊदी अरब में, जब खाना काबा के ऊपर आग के गोले फेंक रहा था और उस टाइम का जो बादशाह था इब्ने जुबैर, अब्दुल्ला इब्ने जुबैर, उसने जवानमर्दी के गेल तारीख रकम करी और उनतै मुसलसल हथियार फेंकण के पैगामात वो देंदा रहा हज्जाज बिन यूसुफ। और वे इनकार करदे रहे। वे अपनी माँ असमा, हजरत असमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, के उनसे मशवरा करया के आप बताओ के मन्ने के करना चाहिए। तो उनकी माँ ने मशवरा दिया के जो अहले हक होवे हैं, वे इस बात की फिक्र नहीं करदे के उनके धोरे कितने मददगार सैं और कितने उनके गेल साथी सैं, कितने नहीं सैं। जा मेरा पूत, तै एकला ए जाके लड़ और उसकी इताअत करण का, उसकी बैत करण का तसव्वुर जहन में से बिल्कुल भी ना लाइए, क्योंकि अहले हक जो है एकले भी लड़े हैं। इससे पहले फिर इब्ने जुबैर जो था, उसने जनाब जो है ना सफ्फाक हज्जाज बिन यूसुफ का मुकाबला करया और फिर हज्जाज बिन यूसुफ ने उसतै कत्ल करवा दिया। हज्जाज बिन यूसुफ ने उसका सिर काट के खलीफा अब्दुल मालिक जो था, उसतै, और लाश लटकाए और खुद हजरत जो है ना असमा के धोरे पहुंच्या और कहा कि देख्या तन्ने तेरा पूत का अंजाम है, तन्ने तेरा पूत अंजाम जो है ना मरवा दिया। तो असमा ने कहा था उस टाइम का बड़ा तारीखी जुमला कि मेरा पूत की तन्ने दुनिया खराब कर दी, लेकिन मेरा पूत ने तेरी आखरत खराब कर दी। तो बज़ाहिर तो हज्जाज बिन यूसुफ उस टाइम जीत गया था और इब्ने जुबैर हार गया था, पर टाइम नेवर वेट, वक्त किसी की बाट नहीं देखता, ये उस तरह वक्त भी गुजर गया। इससे पहले भी 62 हिजरी में जो है हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और गवर्नर कूफा उसतै हटा के उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद लगा दिया और फिर शिमर और ये जो सारी स्टोरी का करबला का वाकया, उसके में भी उन्हां नै जनाब जो है ना वो 72 जला दिए। तो बज़ाहिरन जनाब वाला जो है जो उसमें वह यजीद जीत गया और इमाम हुसैन से उन्होंने जो है ना शिकस्त दी। वक्त किसे की बाट नहीं देखता, लेकिन वो टाइम नेवर वेट, वो आगे नै बढ़दा गया। इसी तरीका से टाइम नेवर वेट पे एक और जो है एग्जांपल्स है, एक और जो बात है भाइयां के गेल सांझ करूँगा, बहन अर भाइयां गेल, कि अबू जाफर मंसूर जो है ये हाकम था इमाम अबू हनीफा के दौर में, तो उसने जनाब इमाम अबू हनीफा से पहले तो लालच दिया कि आप काजी अल कज़ा बने, पेशकश करी के आप सबसे बड़े काजी बन जो, सारे काजियां के काजी। तो आपने जो इमाम अबू हनीफा ने इस मर्तबा से जो है इनकार कर दिया और एक मौका पर न्यू होया के दोनों की जनाब वाला तल्ख कलामी इतनी बढ़गी, तू तू मैं मैं, के मंसूर खुल्लम खुल्ला जो है ना जुल्म करण पर उतर आया और उसने जनाब जो है, बगदाद में दीवारां बनाण का काम जो है ना इमाम अबू हनीफा की जिम्मा लगा दी, ईंटां गिणन का काम के ऊपर लगा दी। एक आलिम दीन था, उससे कह्या भी यो तज़हीक करण वास्ते, उसकी बिस्ती करण वास्ते, उसकी हतक करण वास्ते उन्हें कह्या भी इसने ईंटां गिणन पर जनाब वाला इस पर ला द्यो। फेर जनाब वाला जो है ना वो इमाम अबू हनीफा, क्योंकि वो अहले हक का देवे थे, अहले बैत का, हजरत अली का, और आप अक्सर कह्या करे थे कि अगर मैं हजरत अली के दौर में होंदा तो मैं हजरत अली की ओड़ से लड़दा और माविया के खिलाफ जो है ना जिहाद करदा। तो ये सारे जो नज़रियात थे, उसके ऊपर भी इमाम अबू हनीफा के उसने, मंसूर जो था, जाफर मंसूर, अबू जाफर मंसूर ने उसने कोड़े मरवाए, फिर उसतै अजियतनाक कैद में राख्या, और कैद में राखण के बाद उनने देख्या भी ओ तो तबलीग अहले बैत से बाज नहीं आंदा, तो उसने उसतै जहर दे दिया अबू हनीफा से, इमाम अबू हनीफा से उन्होंने जहर दे दिया और आप सजदा की हालत में जो है ना फौत होगे, इंतकाल करगे। जिद आपका जनाजा होया तो सारा का सारा शहर, सारा बगदाद जनाब और सारा इलाका उमड़ आया, बाहर लिकड़ आए सारे के सारे लोग। तो आपकी नमाज जनाजा उस वक्त की सबसे बड़ी नमाज जनाजा थी। ये इसमें तबा ताबियां में। तो आप जो थे, उनके 50,000 लोग जनाजा में तकरीबन जो है ना शरीक होए, और छः बारी तकरीबन उनकी नमाज जनाजा पढ़ाई। लेकिन उसमें देख्या जावे, ज़ाहरन तो मंसूर जीत गया था, अबू जाफ़र मंसूर, और इमाम अबू हनीफा हार गए थे। वक्त गुजर गया, वक्त ने इंतज़ार, बाट नहीं देखी, टाइम नेवर वेट्स। तो मेरा कहण का जो मकसद है, ये मेरा जो टॉपिक है कि इसमें तारीख में हार जीत का फैसला ताकत की बुनियाद पर कदे भी नहीं होंदा, क्योंकि यूनान की जो अशराफिया थी, सुकरात से ज़्यादा ताकतवर थी। पर तारीख ने साबित करया कि सुकरात का जो साच था, वो घणा ताकतवर था और उसका नज़रिया फैल लिया। अच्छा, ये इस तरह विलियम वालेस की मन्ने थारे से एग्जाम्पल दी थी, उसमें दर्दनाक मौत होई थी बेचारा की, उससे घसीटा गया था, लेकिन उसके नाम लेवा भी नहीं होणा चाहिए था, क्योंकि जिस तरह उससे सजा दी थी। लेकिन आज जो है एबरडीन से लेकर ये एडिनबरा तक विलियम वालेस के जो है ना मुजस्मे जनाब और यादगारां बनावे हैं तारीखदान जो हैं बरतानिया के। तो तारीख में विलियम वालेस जो है वो जीत चुक्या है। इसी तरह गलीलियो के ऊपर कुफर के फतवे लाए थे भी ज़मीन के ऊपर घूमे है। तो आज चर्च ने, ईसाइयत ने, वो जितने भी कैथोलिक थे, उन्होंने सारे के सारे जो है ना अपने फतवे उसते वापस ले लिए और रोमन कैथोलिक चर्च ने तो जनाब जो है ना 350 साल बाद तस्लीम करया कि गलीलियो दुरुस्त कह रहा था कि सूरज के गिर्द जनाब जो है सारी चीज़ां, जितने भी सियारे हैं, ये घूमे हैं। तो और उन्होंने ये माफ़ी मांग ली। तो वक्त के पादरी उस वक्त तो जीत गए थे, लेकिन तारीख ने साबित करया कि वो हारगे। अब ब्रूनो की मन्ने एक एग्जाम्पल थारे आगे धरी थी, तो ब्रूनो जिंदा जलाण वाले आज ये बात माने सैं कि ब्रूनो का इल्म और ब्रूनो का नज़रिया बहुत ठीक था, वह सही था, और उसते अजियतनाक जो है मौत दे के गलत दरवाजे पर खड़े थे। तो तारीख ने साबित करया, तारीख फिर हार जीत साबित करा है। इस तरह मैंने एक एग्जाम्पल दी थी यजीद की, इमाम हुसैन की। तो बज़ाहिर तो यजीद और उसकी फौजां जीत गई थी, लेकिन आज वक्त ने साबित करया कि हुसैन का नज़रिया, हुसैन का फ़लसफ़ा जो है, हुसैन अलैहिस्सलाम का फ़लसफ़ा, रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जीत गया, और यजीद लईन का जो है वो नज़रिया हार गया। तो तारीख ने कुछ और ये साबित करया। फिर मैंने थारे से हज्जाज बिन यूसुफ के बारे में बताया था कि इब्ने ज़ुबैर के उसने जो सिर काटा है, तो आज तारीख हज्जाज बिन यूसुफ नै एक जालम और जाबर और बहुत जुल्मी हुक्मरान के तौर पर जाने सै, और उसते याद करा जावे सै, और इसकी गर्दन पे, मुंडी पे आप कह लो कि हजारों बेगुनाह मुसलमानां का जनाब जो है ना खून सै। और दूसरी ओड़ हज़रत अब्दुल्ला बिन इब्ने ज़ुबैर जो हैं, वो शुजाअत और दलेरी का जनाब जो है ना इस्तआरा समझे जावे सैं। और जनाब वाला जो है ना, शिकस्त होगी तारीख में, और इब्ने ज़ुबैर की फतह होगी। बज़ाहिर सूरत कुछ और था। इसी तरह मैंने बात करी थी इमाम अबू हनीफा की, तो जिसमें अबू जाफ़र मंसूर ने इमाम अबू हनीफा से कैद करके उसते जहर दे दिया था, उनते। तो उनके मरण के बाद जनाब जो है, तो हज़ारों लोगों का मजमा लिकड़या और वो होया। तो जिस टाइम अबू जाफ़र मंसूर मरया, तो उसने जनाब पहले वसीयत कर दी थी कि मैं मरूं तो जनाब जो है ना, जो मेरी 100 कब्रां बना के और चुपकी देणी से जनाब मन्ने किसी एक कब्र में दाब दियो। क्योंकि उनके जो याड़ी थे, उसके जो हवारी थे, तो वे सारे समझ गए थे कि लोग तो बेदार हो चुके हैं, जाग चुके हैं, तो ये अबू जाफ़र मंसूर की जनाब कब्र की बेहुरमती ना करें। तो न चुपके चुपके रात ने जनाब वाला 100 कब्र खोद दी और पता नी कौन सी कब्र में वह दफनाया। तो लोगों नै बेरा ना लाग सके किस कब्र में है, क्योंकि लोग कब्र पाड़ के भी जनाब जो है ना, उसकी बेहुरमती ना करें मुर्दा की। तो तारीख नै, वक्त नै यो साबित करया कि इमाम अबू हनीफा जीते और वह अबू जाफर मंसूर जो है हारया। तो दोस्तों, ये सारी बातां करण का मकसद यो ही था कि टाइम नेवर वेट। तो आज से 100 साल बाद म्हारे में से कोई भी नी रवे, ना मैं रहूँ, ना आप रवे, ना कोई ताया, ना कोई चाचा, ना कोई जनाब वाला जो है ना जी दोस्त, याड़ी, बेली, दुकानदार, वजीर शजीर, जितने भी हैं, हमारी पूरी सोसाइटी जो है, शायद हम 100 साल बाद म्हारे में से कोई भी जिंदा नहीं रहवेगा, क्योंकि जो है तारीख है, जो हिस्ट्री है या टाइम है, ये जो है ना, नेवर वेट, ये इंतजार नहीं करदा, वक्त रौंददा होया आगे लिकड़ जै सै। पर आज यो फैसला लेणा जो है, यो संविधान लेणा जो है, भोत घणा औखा है, भोत मुश्किल है कि म्हारे में से तारीख की ठीक ओड़, सही सिम्त, साच की ओड़ कौन खड़्या है और गलत ओड़ और झूठ की ओड़ कौन खड़्या है, कौन सच्चाई का झंडा पकड़े खड़्या है और कौन बातल के गेल कांधा से कांधा, ये जो ना मोढा जोड़े खड़्या है, और कौन इस वक्त जो है ना दयानतदार सै और कौन बेईमान सै, कौन जालम सै और कौन मजलूम सै। म्हारे में से हर कोई अपने आप नै जो है ना साच पे साबित करे है। हर कोई ये कहवै कि मैं सच्चा हूँ, मैं सच्ची हूँ। पीपल्स पार्टी कहवै मैं सच्ची हूँ, इमरान खान, पीटीआई कह री है मैं सच्ची हूँ, जमात इस्लामी कहवै मैं सच्ची हूँ, एमक्यूएम कहवै मैं सच्ची हूँ, तो लब्बैक आले कहवैं कि मैं सच्ची हूँ। इसी तरह जनाब जो है ना, पूरी दुनिया का अगर वो कंपैरिजन, मुवाजना करया जावे, तो अमेरिका कहवै मैं सच्चा हूँ, चीन कहवै मैं सच्चा हूँ, भारत कहवै मैं सच्चा हूँ, पाकिस्तान कहवै मैं सच्चा हूँ, सऊदी अरब कहवै मैं सच्चा हूँ, चीन कहवै मैं सच्चा हूँ। ये जो है ना, बहुत मुश्किल हो रह्या है, क्योंकि सारे ना, पूरी की पूरी दुनिया इस बात पे जनाब जो है ना जी लाग रही है कि मैं सच्चा हूँ। लेकिन मेरा मानना यो है कि जो अपना आप नै सच्चा कहवै है, ये दुनिया का सबसे बड़ा झूठ सै, क्योंकि धोखा में सै। क्योंकि हर शख्स नै अगर जो है हक का झंडा ठा लिया, तो फिर इस धरती पे जुल्म, नाइंसाफी तो किस ढाल नी होना चाहिए, इतनी महंगाई के में अवाम पिसी नी जाने चाहिए, गरीब की जमीन पर कब्जा नी होना चाहिए, गरीब की धी बेटियां की इज्जत नहीं लुटनी चाहिए, और जनाब वाला नाहक पर जुल्म, तशद्दुद, ये तो नहीं होने चाहिए। अगर सारे के सारे साच में हैं, फिर एक दूसरा मुल्कां की आपस में लड़ाई भी नहीं होनी चाहिए। अगर सारे के सारे साच का झंडा ले रहे हैं, तो सबने इकट्ठे हो जाणा चाहिए। तो बहुत लाम्बी बात होगी, कोई बात नहीं, लेकिन इसमें बेरा जो है ना, हमने सार्यां ने है तकरीबन, मानदा कोई भी कोनी कि हम मंजिल से बहुत घणी दूर और भटक रहे सां। आज से 100 बरस बाद या 100 साल बाद, जद कोई मुअर्रिख यानी तारीखदान म्हारा हाल लिखेगा या म्हारी तरह बैठ के कोई बालक जो है यूट्यूब के ऊपर अपना कोई तजजिया करेगा, अपना फलसफा करेगा, टाइम नेवर वेट पे, टाइम नेवर वेट या वक्त की बाट नी देखदा। तो वह एक कसौटी पे जनाब वाला परखेगा, जिस तरह आज मैं परखण लाग रहा हूँ, आप परख रहे हो। तो आज हम जिस दौर से, जिस, कह लें कि वक्त से हम गुजरण लाग रहे हैं, तो देख ल्यां के हम यो कते नी खड़े, या जिन्हां ने जहर दिया था, सुकरात से प्याला दिया था, कते हम, कते जनाब जो है ना, ब्रूनो नै जिंदा जलाण पादरियां की ओड़ तो नहीं खड़े, या हम हज्जाज बिन यूसुफ की ओड़ तो नहीं खड़े, या अबू हनीफा और इमाम मालिक पे कोड़े बरसाण आले तो हम नहीं बन गए? क्या इब्न रुश्द के खिलाफ फतवा देणिये तो हम नहीं बन गए? तो ये बड़ा सोचणा चाहिए, देखणा चाहिए, हमने अपना आप का एनालिसिस करना चाहिए कि क्या हम वक्त का या तारीख का किसे गलत सम्त में तो नहीं खड़े, गलत ओड़ तो नहीं खड़े। तो खैर, यो वक्त जो है, टाइम, यो तो गुजर जाएगा, ये तो किसे की बाट नहीं देखदा। बहरहाल, मैं दुआ करूँ हूँ कि सारे भाई जितने भी हैं हमारे इस चैनल पर जुड़े, जिसने भी म्हारी यो एक फलसफियाना सी गुफ्तगू थी, कोई नॉलेज, इल्मी बात थी, शायद आपने इस्तेफादा होवे, तो हमारे हक में दुआ जरूर कर दियो। और ये थारा अपना चैनल है, आप अपनी राय कमेंट्स में दे सको हो। इब मैं थारे से चाहूँगा इजाजत। थारा अपना राव फरमान ठाकुर।